ཡ། ཏེ་ནེ་གོ་ནེ་ཞུ་ནེ། སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས་ལ། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི། བདག་གིས་མཆོད་སྦྱིན་བགྱིས་པའི་ཚོགས་རྣམས་ཀྱིས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག། འོ་ཡ། ཏེ་ནེ་ང་དང་ འོ་མདང་ནེ་ཞུ་བ་ཙོགས་ལ། ཏེ་ནེ་ང་དང་ དུས་རྒྱུན་ནང་ཏེ་ནེ་ཆོས་ཉན་ཚར་ན་གོ་མེ་ག་ཐུགས་བསམ་པོ་ད་ང་སངས་རྒྱས་ཆོས་ཚོགས་མ་འདོན་ཁན་ན་འདོན་ན་དང་དོན་དག་ཚང་བ་ཅིག་མཛད་དགོས་ཤེས་པོ་ཁག་ཅན་ཨིན་ཀྱག་ཡ། ཏེ་དོན་དག་ཚང་བ་ཅིག་ལ་ཏེ་ནེ་ག་ཟུག་ཅིག་ཡོང་དགོས་ཟེར་ན། ངའི་ད་ཨི་ད་ང་དང་ད་ཆོས་སི་འཛིན་གྲྭ་ཀ་ལཱས་ཚོགས་ཤེས་སི་ཀ་ནེ་ཆོས་ཉན་ཅེས་པོ་ཨ་ནི་ངའང་ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་ཉན་ཅེས་ཡོད་ཀྱག། སངས་རྒྱས་ནང་ཨ་ནི་ང་དང་ཙོགས་ཆོས་ཉན་ཅེས་ཡོད་ཀྱག། གའོ་སངས་རྒྱས་སི་ལམ་སྟན་ཁན་ནང་བཞིན་ཆ་ན་ང་དང་ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་ཡོད་ཁན་ནོག། ཏེ་ཆེད་དུ་ཏེ་ནེ་ངས་ཉན་ན་ཡོད་བསམ་ཁན་ནི་ཨ་ནི་ཐུགས་བསམ་པོ་ཏེ་ནེ་དུས་རྒྱུན་ན་བོར་ར་མཛད་ཅེས་དང་། ཏེ་ནེ་མདང་ཞུ་ཁན་ཙོགས་ལ་ད་མདང་ང་དང་སན་ཌེ་ཞག་ག་ཨ་ནི་གྷན་ཊ་ཅིག་ཟིག་ད་རྒྱས་པ་ཅོས་ནེ་ཆོས་སི་ཆ་ཅེས་ཨིན་ནོག། ཏེ་མན་པའི་ཞག་ག་ང་དང་ཙམ་ཉན་ཉན་ཏེ་ནེ་ཧ་གོ་ཅེས་སི་གི་ད་ང་དང་ཚིག་ཉུང་ཉུང་རིག་ཏེ་ནེ་ཆ་ཅེས་སི་ཐབས་ཤེས་ཞུ་ཨིན། རྩོད་པ་ཏེ་ནེ་མདང་ནང་ང་དང་ཉི་མ་ཁ་ཅིག་གི་ནང་ང་ཨ་ནི་གཙོ་བོ་ཕྱག་འཚལ་ཅེས་སི་སྐོར་པོ་ཨ་ནི་སྐྱོད་ཀྱག། ཏེ་ནང་ཏེ་ནེ་ཕྱག་འཚལ་བའི་སྐབས་ལ་ང་དང་ཏེ་ནེ་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་ན་ཏེ་ནེ་ཕྱག་འཚལ་བའི་ཚུལ་ལི་སྐོར་པོ་ད་ང་དང་སོང་སོང་ནོག། ད་དེ་རིང་ང་དང་ཏེ་ནེ་ཡན་ལག་བདུན་ནི་ནང་ན་ཨ་ནི་གཉིས་པ་ཏེ་ནེ་མཆོད་པ་ཕུལ་ཅེས་སི་ཡན་ལག་ཞུ་སེ། མཆོད་པ་ཕུལ་ཅེས་སི་སྐོར་པོ་ཨིན་ནོག། ཏེ་ནེ་མཆོད་པ་ཕུལ་ཚུལ་པོ་ལ་ད་ཉེ་ཞ་ཅིག་ཆ་ན་མོ་བེལ་ཡང་ན་ཡང་མཚུངས་ཚེ་ཡོད་ན་གཟིགས་སེ་ད་མེད་ན་ངའི་སི་ཀྲིན་ནི་ག་ཟུག་ཡོད་དེ་ནོག་པ། མཆོད་པ་ཕུལ་ཁན་པོ་ལ་བླ་ན་ཡོད་པའི་མཆོད་པ་ཟེར་ཁན་ཅིག་ནང་ཨ་ནི་ཟུག་ཅོས་སེ་སེ་ལེག་ཅོས་དང་ན་བླ་ན་ཡོད་པའི་མཆོད་པ་དང་བླ་ན་མེད་པའི་མཆོད་པ་ཟེར་རེ་སྣ་གཉིས་སེ་ནོག། ཏེ་ནེ་བླ་ན་ཡོད་པའི་མཆོད་པ་ཟེར་ཅེས་སི་དོན་དག་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་བླ་ན་ཟེར་ན་ཏེ་གོང་ན་ཏེ་བ་སང་ལྟག་ང་དང་ལ་དྭགས་སི་སྤེ་ར་ན་ཞུས་ན་ཏེ་བ་སང་ཚ་ཏེ་བ་སང་ལྷག་པ་ ད་རུང་ང་དང་མཆོད་པ་ཕུལ་ཅེས་ཡོད་ཁན་ནི་ཏེ་ནི་རིགས་ཀུན་ལ་ཏེ་ནི་བླ་ན་ཡོད་པའི་མཆོད་པ་ཟེར་རེ། ད་བླ་ན་མེད་པའི་མཆོད་པ་ཟེར་ན་ད་ཏེ་མཆོད་པ་སང་ཨ་ནི་ལྷག་པའི་ཏེ་བ་སང་ཚ་ཏེ་བ་སང་དྲག་པའི་ང་དང་ཏེ་ནི་ཕུལ་ཅེས་མེད་ཁན་ནི་རིགས་སི་ཏེ་ནི་མཆོད་པ་ཕུལ་ཅེས་རིགས་ཡོད་ནོག། ཏེ་ལ་ཏེ་ནི་བླ་ན་མེད་པའི་མཆོད་པ་ཞུས་སེ་ནོག་ཡ། མཆོད་པ་ཨ་ནི་བླ་ན་ཡོད་པའི་མཆོད་པ་ཞུ་ཁན་པོ་ད་ང་དང་བཟང་སྤྱོད་དེ་སྨོན་ལམ་མི་ནང་ན་ཨ་ནི་ཚིགས་པོ་ཨི་བརྒྱད་ཚིགས་བརྒྱད་ཡོད་དེ་ནོག། ཀ་མེ་ཏོག་དམ་པ་ཕྲེང་བ་དམ་པ་དང་སིལ་སྙན་རྣམས་དང་། ཨ་ནི་བྱུག་པ་གདུགས་མཆོག་དང་མར་མེ་མཆོག་དང་བདུག་སྤོས་དམ་པ་ཡིས། རྒྱལ་བ་དེ་དག་ལ་ནི་མཆོད་པར་བགྱི། ན་བཟའ་དམ་པ་རྣམས་དང་དྲི་མཆོག་དང་། ཕྱེ་མ་ཕུར་མ་རི་རབ་མཉམ་པ་དང་། བཀོད་པའི་ཁྱད་པར་འཕགས་པའི་ཚོགས་ཀུན་གྱིས། རྒྱལ་བ་དེ་དག་ལ་ནི་མཆོད་པར་བགྱི་ཟེར། ད་དོན་དག་པོ་ཨ་ནི་མཆོད་པ་ཕུལ་ཅེས་ཟེར་ན་ང་དང་ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་ཆོས་ཏེ་ནེ་དགེ་འདུན་ཡ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལ་ང་དང་ཏེ་ནེ་ཅིག་འདོན་ཅེས་སི་རིགས་ཕུལ་ཅེས། ཡ་ཏེ་ནེ་ན་བཟའ་གི་རིགས་ཕུལ་ཅེས། ཡ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཅིག་དྲིའི་མཆོད་པ་ཟེར་ར་ཙོགས། ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ཅིག་སྒྲ་ཡི་མཆོད་པ་ཟེར་ར་ཙོགས། ད་སྣ་ཁ་ཅིག་རྩེ་ནོག། ད་གཟུགས་སྒྲ་དྲི་རོ་རེག་བྱ་ཟེར་རེ། ཏེ་ལྔ་ལ་ང་དང་འདོད་པའི་ཡོན་ཏན་ལྔ་ཟེར་ནོག། འདོད་པའི་ཡོན་ཏན་ལྔ་ཟེར་ན་ཅི་ཟེར་ནོག། ད་ང་དང་འདོད་པའི་ཁམས་ཁམས་གསུམ་མི་ནང་ན་ང་དང་དག་ས་མི་ཨིན་ཚང་མ་ཨ་ནི་འདོད་པའི་ཁམས་པ་ཨིན་ནོག། འདོད་པ་བ་ཨིན་ནོག། ད་འདོད་པའི་ནང་ནེ་ད་རྒྱ་ལ་ཙོགས་སི་ཆ་ཁྲག་ག་ཙོགས་ཡོན་ཏན་ཅོ་སི་ཆ་སོ་ཅིག་ག་ཁ་ཅིག་གཟུགས་སི་ཀ་ན་ཁ་ཅིག་ཏེ་ནེ་སྒྲ་ག་ན་ཁ་ཅིག་དྲི་ག་ན་འོ་ཏེ་ཟུག་གི་ཏེ་ནེ་དྲི་རོ་རེག་བྱ་ཏེ་ལྔའི་ཀ་ན་ཨ་ནི་རྒྱ་ལ་ཨིན་ནོག་མེན་ནོག་ཟེར་ནེ་ཁྱད་པར་མང་པོ་ཆ་ནོག་པ། འོ་ཏེ་ལྔ་ལ་ཏེ་ནེ་འདོད་པའི་ཡོན་ཏན་ལྔ་ཞུས་སོང་། འོ་ཏེ་ཙོགས་སི་གི་ཏེ་ནེ་མཆོད་པ་ཕུལ་ཅེས་པོ་ལ་ང་དང་རིགས་མང་པོ་ཡོད་དེ་ནོག་ཟེར། ད་ནང་ང་ཏེ་ཆོ་གའི་ཚིགས་སི་ནང་བཞིན་བརྗོད་ན་མེ་ཏོག་དམ་པ་ཟེར་རེ། མེ་ཏོག་དམ་པ་ཟེར་ན་མེ་ཏོག་ཟེར་ཅེས་པོ་ང་དང་ཨི་དུས་རྒྱུན་ཨ་ནི་ཅིག་ཚས་དང་ཏེ་ཟུག་གི་ན་རི་ཡ་སྐྱེ་ཁན་ན་ཚས་ལ་བཏབ་ཁན་ནི་འོ་ཏེ་མེ་ཏོག་གུན་ལ་ཨ་ནི་མེ་ཏོག་ཟེར། ད་མེ་ཏོག་དམ་པ་ཞུ་ཅེས་པོ་མེ་ཏོག་གི་ནང་ནེ་ཡང་རིགས་ཁ་ཅིག་འགའ་བོ་ཅིག་དུག་གི་ཨ་ནི་ཅིག་རིགས་སི་མེ་ཏོག་དང་ཡང་མེ་ཏོག་རིགས་ཁ་ཅིག་ང་དང་ཅིག་ མཆོད་པ་ཕུལ་ན་ཅིག་དྲི་མ་ཨ་ནི་རྩོག་པོ་ཡོད་ཁན་ནི་ཏེ་ནེ་མེ་ཏོག་གི་རིགས་ནང་ཡང་དེ་འདྲ་གི་ཨ་ནི་གནོད་བྱ་ཅན་ནི་རིགས་སི་མེ་ཏོག་ཏེ་ཚོ་ཡོད་ཀྱག། ཏེ་གུན་མེན་པ་ཏེ་ནེ་མེ་ཏོག་དམ་པ་ཞུ་ཅེས་པོ་དུས་རྒྱུན་ཏེ་ནེ་རྒྱ་ལ་བཀྲག་ག་དོན་ལ་ཨ་ནི་ཐད་ནོག། ཏེ་ནང་ནེ་སོང་པ་སང་ད་ང་དང་མེ་ཏོག་ནང་ཅིག་མེ་ཏོག་ཨུཏྤ་ལ་ཟེར་དང་མེ་ཏོག་ཨུ་དུམ་བ་ར་ཟེར་དང་ད་ཏེ་རིགས་པོ་ཅིག་ཡང་མེ་ཏོག་དྲག་པོ་ཨིན་པ་ལ་དཀོན་མོ་ཨིན་ནོག་པ། ཨིན་ནའང་ད་ང་དང་ཨ་ནི་དུས་རྒྱུན་ང་དང་ཅིག་ཡོད་ཅེས་ཅན་ནི་ཏེ་ནེ་མེ་ཏོག་ཚ་སེ་ན་བཏབ་ཁན་ནི་ཏེ་ནེ་མེ་ཏོག་གི་རིགས། ཏེ་ནེ་ཚོ་ལ་ཅིག་ཚེར་མའི་མེ་ཏོག་གི་རིགས། སྐྱ་ཡི་མེ་ཏོག་གི་རིགས། ཏེ་ནེ་ཚོ་ལ་ཏེ་ནེ་རི་ཡ་ཡར་སྤེ་དུན་ལ་ཏེ་ནེ་ཅིག་མེ་ཏོག་ཁྲ་ཆམ་ཆམ་སྐྱེ་ཅེས་ཡོང་ཟིན་པ། འོ་ད་ཏེ་རིགས་སི་མདོར་བསྡུ་ན་མེ་ཏོག་ཏེ་ནེ་དམ་པ་ཞུ་ཅེས་པོ་ཡང་མེ་ཏོག་རྒྱ་ལ་གི་རིགས་གུན་ཏེ་ནེ་ང་དང་འོ་དཀོན་མཆོག་ག་མཆོད་པ་ཕུལ་ཅེས་ཨིན་ནོག། ཏེ་མཆོད་པ་ཕུལ་ལེ་ཟེར་ཨིན་ནོག། ཏེ་ཙོགས་སེ་ཏེ་ནེ་མེ་ཏོག་པོ་ཨ་ནི་ང་དང་མེ་ཏོག་ཕྱག་བུ་ཟེར་ནོག་པ། ད་ནང་དེ་རིང་ཨ་ནི་རྒྱ་གར་ནང་ཕྱི་རྒྱལ་ལི་ལུགས་སྲོལ་ཅོས་ན་ཨ་ནི་དཔོན་པོ་ཆེན་མོ་རེ་ཡོང་ཙ་ན་མེ་ཏོག་ཨ་ཁུ་ཚོ་ཏེ་རེ་བེ་ཏེ་ཞིང་ནེ་བཏུམས་སེ་ཟོ་ཕུལ་ལ་མེ་ཏོག་ལ་ཕྱག་བུ་ཞུ་ནོག། མེ་ཏོག་ཕྱག་བུ། ད་ཡང་འདི་ནང་མེ་ཏོག་དམ་པ་ཕྲེང་བ་དམ་པ་ཞུ་ན་མེ་ཏོག་ཅིག་དང་ཅིག་སྐུད་པ་བརྒྱུས་སེ་མེ་ཏོག་སེར་པོ་དམར་པོ་ཏེ་ཚོ་གི་ཚོམས་བཏང་སེ་ཏེ་ནེ་སྐུད་པ་བརྒྱུས་ཁན་པོ་ལ་ཏེ་ནེ་མེ་ཏོག་གི་ཕྲེང་བ་ཞུ་ནོག། རྩ་བའི་ང་དང་མ་ཎི་འདོན་ཅེས་པོ་ལ་ཕྲེང་བ་ཞུ་ནོག་པ། ཏེ་ཕྲེང་བ་ཞུ་ཅེས་པོ་ཁོ་སྐུད་པ་ཅིག་ག་མང་པོ་བརྒྱུས་སེ་ཅིག་ནེ་བརྒྱུས་སེ་10 15 100་ཐལ་ཡོད་ཁན་པོའི་ཀ་ནེ་ཕྲེང་བ་ཞུ་ནོག། ཏེ་ང་དང་མུ་ཏིག་སྐུད་པ་བརྒྱུས་སེ་ཏེ་ཅོ་ཁན་པོ་ལ་མུ་ཏིག་གི་ཕྲེང་བ་ཞུ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཚོ་ལ་མེ་ཏོག་སྐུད་པ་བརྒྱུས་སེ་ཏེ་ནེ་རིང་མོ་ཅོས་སེ་ཡོད་ཁན་ནི་རིགས་གུན་ལ་མེ་ཏོག་གི་ཕྲེང་བ་ཞུ་ཟེར་ནོག། ཏེ་ཙོགས་སེ་གི་ཏེ་ནེ་མེ་ཏོག་དམ་པ་དང་ཕྲེང་བ་དམ་པ་ཟེར་རེ། ད་མེ་ཏོག་ཕུལ་སྟངས་པོ་ལ་མེ་ཏོག་གི་ཕྱག་བུ་ཅོས་སེ་ཕུལ་ཅེས་ཡོད་ཀྱག། མེ་ཏོག་སྐུད་པ་བརྒྱུས་སེ་ཕྲེང་བ་ཅོས་སེ་ཕུལ་ཅེས་ཡོད་ཀྱག། ཏེ་ནེ་མེ་ཏོག་སིལ་མ་ཟེར་ན་ཨ་ཟུག་ཅོས་སེ་སེ་ཚེད་ཅོས་སེ་ཏེ་ནེ་གཏོར་ཏེ་ཕུལ་ཅེས་ཡོད་ཀྱག། སོང་པ་ཏེ་ཙོགས་སེ་གི་མེ་ཏོག་ཕུལ་སྟངས་པོ་ལ་སྣ་ཁ་ཅིག་གི་ནང་རྩ་བའི་ཨིན་ཅེས་པོ་ཚང་མ་ང་དང་ཏེ་ནེ་མེ་ཏོག་རང་ཕུལ་ཨིན་ནོག་ག། འོ་ཏེ་སོང་པ་སང་ཏེ་མེ་ཏོག་གི་མཆོད་པ་ཕུལ་ཅེས་མདོར་བསྡུ་ན་ད་མཆོད་པ་ཅིག་ཅིག་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་མེ་ཏོག་གི་མཆོད་པ་ཕུལ་ཅེས། ཨིན་ན་མེ་ཏོག་གི་མཆོད་པ་ཕུལ་ཅེས་པོ་ལ་མེ་ཏོག་དམ་པ་ཕྲེང་བ་དམ་པ་ཨ་ནི་ཟེར་ཟེར་ཁག་གཉིས་སུམ་ཡོང་ཅེས་སུ་ཏེ་ནོག། ཏེ་ནེ་གཉིས་པའི་ཀ་སིལ་སྙན་རྣམས་དང་ཟེར་ཅེས་པོ་སྒྲ་ཡི་མཆོད་པ། ད་ད་ཅི་ཨ་ནི་མེ་ཏོག་གི་རིགས་གུན་ང་དང་ཏེ་ནེ་གཟུགས་སི་མཆོད་པ། ཏེ་ནེ་སིལ་སྙན་རྣམས་དང་ཞུ་ཁན་པོ་སིལ་སྙན་པོ་སྒྲ་ཡི་མཆོད་པ། ཏེ་ནེ་སིལ་སྙན་ཞུ་ཅེས་པོ་རྩ་བའི་ང་དང་མེ་མེ་ལེ་ངུ་ནེ་ཏེ་ནེ་ཅི་དང་བསྐང་གསོལ་ཅ་ན་ནེ་དཀྲོལ་ཅེས་སི་སྦུག་ཅིག་དང་ཏེ་ལ་སྦུག་ཞལ་ཟེར་ནོག་པ། སིལ་སྙན་ཞུ་ཅེས་པོ་ཡང་ནང་ངོས་སུ་ཁོ་ཆུང་ཙེ་ཡོད་ཁན་ཅིག་དོ་ལ་ཟེར་ནོག་མ་ན། ད་ཏེ་ཨིན་ཅེས་པོ་སྒྲ་ཡི་རིགས་ཚང་མ་ལ་ཞུ་ཞུ་ཡོད་ཀྱག། སོང་པ་ཏེ་ང་དང་ཨ་ནི་རོལ་མོའི་སྒྲ་ཕུལ་ན་ཡ་གླིང་བུའི་སྒྲ་ཕུལ་ན་ཏེ་ནེ་སྒྲ་སྙན་ཨིན་ན་ཡ་ཏེ་ནེ་ད་དང་དེ་རིང་བ་ཇ་ཙོགས་ཨིན་ན་ཏེ་ནེ་པི་ཝང་ཙོགས་ཨིན་ན་ རྒྱ་གླིང་ཙོགས་ཨིན་ན་དུང་ཙོགས་ཨིན་ན་དོན་དག་པོ་ང་དང་ཨ་ནི་མི་ལ་ཏེ་སྒྲ་བོ་རྣམ་ཅོག་ག་ཚོར་ར་དང་ཡང་ཁོ་ཨ་ནི་སྐྱིད་པོ་ཡོང་ཅེས་བདེ་བོ་ཡོང་ཅེས་དགའ་བོ་ཡོང་ཅེས་སི་གི་ཏེ་ནེ་རིགས་ཀྱི་སྒྲ་སྙན་པའི་རིགས། ཡང་སྒྲ་ཁ་ཤས་ཤིག་རྣམ་ཅོག་ག་ཚོར་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་མ་བདེ་བ་ཡོང་ཅེས་ཏེ་ནེ་ཁྱི་ཡུ་ནི་ངུ་སྐད་ཙོགས་བཏང་ཁན་ཙོགས་ཏེ་ནེ་ཅིག་ལྷ་འདྲེ་སྐད་ཨིན་ནོག་ཟེར་ར་ཙོགས་ཏེ་ཚོའི་སྐད་ཙོགས་པོ་ནི་ན་ང་དང་རྣམ་ཅོག་ག་ཚོར་ར་དང་ཁོ་སྙན་པོ་མི་རྒྱག་པ། ཏེ་གུན་སྒྲ་ཡི་མཆོད་པའི་ནང་མ་ཆ་ནོག། སྒྲ་ཡི་མཆོད་པ་སིལ་སྙན་ཟེར་སྙན་པོ། ཨ་ནི་སྙན་པོ་ཟེར་ན་ད་ང་དང་ཨ་ནི་སྒྲ་ཅི་དང་ཚོར་ཁན་པོ་ང་དང་ཚོར་ར་དང་སེམས་ལ་ཏེ་ནེ་ཐད་པོ་དགའ་མོ་ཡོང་ཅེས་ཅན་ནི་གི་ཏེ་ནེ་སྒྲ་ཡི་རིགས། འོ་ཏེ་རིགས་སི་ཏེ་ནེ་མཆོད་པ་གུན་ང་དང་ཏེ་ནེ་སྒྲ་ཡི་མཆོད་པ་ཞུ་ཟེར། ཏེ་ནེ་མེ་ཏོག་དམ་པ་ཕྲེང་བ་དམ་པ་དང་སིལ་སྙན་རྣམས་དང་ས་འོ་ད་རྣམས་དང་ཟེར་ཁན་པོའི་ནང་མང་པོ་ཆུད་དེ་ཡོད་དེ་ནོག། ང་དང་ཨ་ནི་རྒྱ་གླིང་བཏང་ཤེས་ཁན་རིགས་དུང་བཏང་ཤེས་ཁན་རིགས་གླིང་བུ་ཕུ་ཤེས་ཁན་རིགས་སྒྲ་སྙན་བཏང་ཤེས་ཁན་རིགས་གི་ཊར་དཀྲོག་ཤེས་ཁན་རིགས་ཏེ་ཏེ་མ་ཡིན་པ་ཡང་ང་དང་ཅིག་དང་དེ་རིང་མི་ཟིག་གི་རིགས་ད་ཅི་ཡོད་ཁན་ནི་ང་དང་སྙན་པོ་ཚོར་ཁན་པོ་ཏེ་ནེ་དཀོན་མཆོག་ག་ཨ་ནི་ཁོ་མཆོད་པ་ཕུལ་ཅེས་ལ་འགྲིག་གི་ཀྱག། ཏེ་རིགས་སི་ང་དང་ཏེ་ནེ་མཆོད་པ་ཕུལ་ན་ཏེ་ལ་སྒྲ་ཡི་མཆོད་པ་ཞུ་ཟེར། ཏེ་ནེ་སིལ་སྙན་རྣམས་དང་བྱུག་པ་ཨ་ནི་གདུགས་མཆོག་དང་ཟེར་ད་བྱུག་པ་ཏེ་ཨ་ཟུག་གི་དྲིའི་མཆོད་པ་ཙོགས་ཨིན་ནོག། ད་བྱུག་པ་ཟེར་ན་ང་དང་ཁོ་ཙོགས་ཅི་ཟེར་དང་ཀི་རིམ་རིགས་ཡང་དྲི་མ་ཡོད་ཁན། ཨ་ནི་དྲི་མ་བཟོ་ང་དང་ཅིག་གཟུགས་པོ་བ་ཏེ་ནེ་གདོང་གུན་ལ་ཨ་ནི་ཝ་སི་ལིན་ཙོགས་ལ་སྐུ་སི་དང་སི་ཏེ་ཀ་ནེ་ཨ་ནི་དྲི་མ་ཡོང་ཁན་ནི་ཏེ་ཟུག་གི་རིགས་ཀྱི་ང་དང་ལུས་ལ་བྱུག་ཅེས་སི་གི་ཨ་ནི་ རིགས་སི་ད་ཙན་དན་དང་ཏེ་ནེ་ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ཡང་མེ་ཏོག་གི་ཅིག་དྲི་མ་རྒྱ་ལ་རྒྱ་ལ་གུན་ཏེ་ན་བསྲེས་སེ་ད་དང་དེ་རིང་མང་པོ་ཡོང་མི་ནོག། འོ་ཏེ་འོ་ཏེ་རིགས་གུན་ཨིན་ནོག། ད་ཏེ་ཙོགས་སི་གི་ཨ་ནི་བྱུག་པ་གི་རིགས་ཏེ་དྲིའི་མཆོད་པ་གྱུར་ཨིན་ནོག། སིལ་སྙན་རྣམས་དང་བྱུག་པ། གདུགས་མཆོག་དང་ཟེར་ད་གདུགས་ཟེར་ཅེས་པོ་ང་དང་དབུ་གདུགས། ཨ་ནི་བླ་མ་ཆེན་མོ་ཏེ་ཟུག་རེ་ཕེབས་ཙ་ན་དབུ་གདུགས་ཕུལ་ལ་མི་ནོག་པ། འོ་ད་ཏེ་ཙོགས་སི་ཏེ་ནེ་དབུ་གདུགས་མཆོག་ཟེར་གདུགས་སི་ནང་ནེ་ད་གདུགས་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ་རྒྱ་ལ་ཤོས་གུན་ལ་ཞུ་ཟེར་ནོག། ཁོ་རས་སི་བཙེམས་ཅེས་སང་ཡོད་ཀྱག། ཡང་ཏེ་ཀ་རས་སི་བཙེམས་ཁན་པོའི་ཀ་ཏེ་ནེ་མུ་ཏིག་དང་ཏེ་ནེ་བྱུ་རུ་དང་གཡུ་དང་ཏེ་ཟུག་གི་ཨ་ནི་ང་དང་ཅིག་རྒྱན་ཆ་ཏེ་ཚོ་ཁྲ་ཏེ་ཟུག་བཏང་སེ་ཨ་ནི་ཕུལ་ཅེས་སང་ཡོད་ཀྱག། སོང་པ་ཏེ་གུན་ཨ་ནི་གདུགས་ཡང་ང་དང་རེག་བྱའི་མཆོད་པ་ཙོགས་སུ་གྱུར། ཡང་ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ཨ་ནི་མར་མེ་མཆོག་དང་ཞུ་ཁན་པོ། ད་མར་མེ་ཞུ་ཁན་པོ་ང་དང་མཆོད་མེ་ཞུ་ཟེར་ནོག། ད་མཆོད་མེ་མཆོད་པ་ཕུལ་ཅེས་པོ་ལ་ཡང་ད་མར་ང་དང་དེ་ནི་རང་ཞུས་སེ་ཕུལ་མཁན་ཡོད་ཀྱག། དང་དེ་རིང་སྣུམ་མི་མཆོད་མེ་ཕུལ་ཆ་ཚང་ཡོད་དེ་ནོག། དང་དེ་རིང་གློག་གི་མཆོད་མེ་ཕུལ་ཆ་ཚང་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ཁོ་དོན་དག་པོ་མཆོད་མེ་གི་དེ་ནི་བྱ་བ་བོ་ང་དང་ཅིག་ཁང་པ་ཕྲུག་ཅིག་ཡོད་ན་དེ་ནང་ལ་འོད་གསལ་པོ་ཆ་ཅེས་སི་རིགས་སི་མཆོད་པ་གུན་མར་མེ་མཆོད་པ། ཁ་ཅིག་དེ་ནི་ནོར་བུ་ཁོ་རང་འོད་རང་བཞིན་ནི་འབར་ཡོང་མཁན་ནི་འོད་ཡོད་མཁན་ནི་དེ་ཟུག་གི་ནོར་བུའི་རིགས་སི་མཆོད་པ་ཕུལ་ཆ་ཚང་ཡོད་ནོག། དོན་དག་པོ་ཡིན་ན་མར་མེ་མཆོག་དང་ཞུས་མཁན་པོ་དེ་ནི་ང་དང་མཆོད་མེ་ཕུལ་ཆ་ཚང་ཞུས་ཟེར་ནོག། མར་མེ་མཆོག་དང་བདུག་སྤོས་དམ་པ་ཡིས་ཟེར། ད་བདུག་སྤོས་ཟེར་ན་སྤོས་སི་རིགས། བདུག་ཅེས་ཀ་བ་ང་དང་མེ་ཡ་བཏང་སེ་དེ་ནི་དེ་ག་ན་འདི་དྲི་མ་སྣུམ་སེ་དྲི་མ་ཞིམ་པོ་ཡོང་ཅེས་སི་རིགས་ཟུང་ལ་བདུག་སྤོས་ཞུས་ཟེར་ནོག། ད་ཅི་བཅུག་པ་ཞུ་ཅེས་པོ་ཁོ་རང་ལུས་ལ་བཅུག་སྟངས་ན་གི་རིམ་པོ་ང་དང་ལུས་ལ་བཅུག་སྟངས་ན་དེ་ནི་ག་ན་དྲི་མ་ཞིམ་པོ་ཡོང་ཅེས་སི་རིགས་ཟེར་ནོག་པ། ད་དག་ས་བདུག་སྤོས་ཞུ་ཅེས་པོ་ང་དང་ཤུག་པ་ཡིན་འགྲོ། ཙན་དན་ཡིན་འགྲོ། སྤོས་ཡིན་འགྲོ། པ་ལུ་ཡིན་འགྲོ། འོ་ད་དེ་རིགས་དོན་དག་པོ་ཁོ་རང་མེ་ཡ་བཏང་སེ་སྲེག་སེ་དུད་པ་བིང་ང་དང་ཁོའི་དྲི་མ་ང་ཆ་ཡོང་ཅེས་ཟེར་ནོག་པ། མེད་ན་ད་ཁོ་དེ་ཤུག་པ་འདོན་འདྲ་མ་བོར་བཏང་ན་ཁོ་རང་དྲི་མ་ང་ཆ་ནོད་དེ་ནོག་པ། འོ་ད་དེ་ཙོགས་སི་གི་དེ་ནི་དྲིའི་མཆོད་པ་ཡང་ནི་བདུག་སྤོས་དམ་པ་ཡིས། དམ་པ་དམ་པ་ཞུ་ཅེས་པོ་ཚང་མ་ད་དེ་ནང་ནས་དྲག་དྲག་རྒྱ་ལ་རྒྱ་ལ་རིགས་ཀུན་ཟེར་ཡིན་ནོག། འོ་དེ་ཚང་མ་དེ་ནི་རྒྱལ་བ་དེ་དག་ལ་ནི་མཆོད་པར་བགྱི་ཟེར། ད་རྒྱལ་བ་ཞུ་ཅེས་པོ་དང་ཞུ་མཁན་ཙོགས་ལ་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་ལ་དཀོན་མཆོག་ག་ཕུལ་ལེན་ཟེར། ད་རྒྱལ་བ་དེ་དག་ལ་ནི་མཆོད་པར་བགྱི་ཟེར། ད་ང་དང་དེ་ནི་ཕྱག་ཕུལ་ཅེས་སི་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་སི་ཆོས་དགེ་འདུན་ཡོན་ལ་ཕྱག་ཕུལ་མཁན་ནི་ཡུལ་སངས་རྒྱས་གུན་ལ་དེ་རིང་དེ་མཆོད་པ་ཕུལ་ཅེས་པོ་དང་ ཁོང་ངང་དེ་ནི་ཕུལ་ལེ་ཞུས་ཟེར་ནོག། རྒྱལ་བ་དེ་དག་ལ་ནི་མཆོད་པར་བགྱི་ཟེར། དེ་ནས་ན་བཟའ་དམ་པ་རྣམས་དང་དྲི་མཆོག་དང་ཟེར། ད་ཡང་མཆོད་པ་ན་བཟའ་ཕུལ་ཅེས་ད་ང་དང་ཁ་བཏགས་ཕུལ་ལ་མི་ནུག་པ། ཁ་བཏགས་ཕུལ་ཅེས་ཡ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་རས་ཁོ་རང་ན་བཟའ་གི་ཚུལ་ལ་ཕུལ་ཅེས། འོ་དེ་ཟུག་གི་རིགས་གུན་དེ་ནས་ན་བཟའ་དམ་པ་ཟེར། དོན་དག་ང་དང་ན་བཟའ་ན་བཟའ་ཟེར་ཅེས་མེད། ད་དེ་ཚིག་རྩུབ་པའི་ཁོ་གྱུར་སོང་སོང་ན་མ་ན་ན་བཟའ་ཟེར་ཅེས་པོ་གོན་ཅེས་སི་གོན་ལག་སི་རིགས། དེ་ནས་ཡང་བླ་མ་སྐྱེས་ཆེན་དམ་པ་དེ་ཟུག་ག་དེ་ནས་ཆོས་གོས་ཙམ་ཟེར་ཕུལ་ཅེས་ཡོད་ཀྱག། དེ་ནས་བཟང་གོས་ཤམ་ཐབས་ཙམ་ཟེར་ཕུལ་ཅེས་ཡོད་ཀྱག། དེ་ནས་ཁ་བཏགས་ཕུལ་ཅེས་ནང་ད་དེ་རིགས་གུན་སྣམ་བུ་ཕུལ་ཅེས་ནང་དེ་རིགས་གུན་དེ་ནི་ན་བཟའ་དམ་པའི་ནང་གྱུར་ནོག། ན་བཟའ་དམ་པ་ན་དང་དྲི་མཆོག་དང་། ཨི་དྲིའི་མཆོད་པ་བོ་ད་ད་ཅི་དྲིའི་བཅུག་པ་རིགས་ཤིག་ཡོད་ཀྱག། མེ་ཏོག་ཨ་ས་སྤོས་སི་རིགས་ཤིག་ཡོད་ཀྱག། ཨི་ཐ་མ་བའི་དེ་ནི་དྲིའི་བཅུག་པ་བོ་གཙོ་བོ་ཡང་ཆུའི་ནང་ལ་བཏང་སེ་དེ་ནི་སྲན་ཙོགས་སུ་ནི་ནོག། ད་དང་དེ་ནི་སྲན་ཙོགས་སུ་དང་གུར་ཀུམ་ཆུ་ཡ་སྦངས་སེ་འོ་དེ་དྲིའི་མཆོད་པ་ཕུལ་ཅེས་གུན་འོ་དེ་ནི་དེ་ན་གྱུར་ཀྱག། དེ་ནས་ཕྱེ་མ་ཕུར་མ་རི་རབ་མཉམ་པ་དང་། ཡང་དྲིའི་མཆོད་པ་ཕྱེ་མ་ཟེར་ཅེས་ན་ང་དང་ཕེ་པོ་ཊར་ཙོགས་པོ་ནོག། ད་ཐགས་སེ་ཡང་མེ་ཏོག་དང་གུར་ཀུམ་དང་ཙན་དན་དང་དེ་ཟུག་གི་རིགས་གུན་ཡང་ནི་ཕེ་ཙོགས་ལ་ཐགས་སེ་དེ་ནི་འོ་རི་རབ་དང་མཉམ་པ་དེ་སྤུངས་སེ་ད་རི་རབ་ནང་མཉམ་པ་ སྤུངས་སེ་ཕུལ་ཅེས། བཀོད་པའི་ཁྱད་པར་ཟེར་ན་ཡང་ཁ་ཅིག་རྡེ་མོ་རེ་བཅོས་སེ་ཚོན་ཁྲ་རེ་བཏང་སེ་ཡང་ཁོ་གྲུ་བཞི་རེ་བཅོས་སེ་ཡང་མེ་ཏོག་ཙོགས་ཙོགས་རེ་བཅོས་སེ་ཡང་ཕུལ་ཅེས་ལ་བཀོད་པའི་ཁྱད་པར་ཟེར་ན་ང་དང་བཤམས་ཚུལ་བོ་ལ་ཟེར་ནོག། བཤམས་ཚུལ་བོ་ལ་ག་ཟུག་ང་དང་ཌི་ཛའི་ནིང་རྡེ་མོ་ག་ཟུག་ག་ཡོང་འདུག་དེ་ཟུག་གི་ལ་བཀོད་པའི་ཁྱད་པར། འཕགས་པའི་མཆོག་ཀུན་གྱིས། རྒྱལ་བ་དེ་དག་ལ་ནི་མཆོད་པར་བགྱི། འོ་དེ་ཙོགས་སི་དེ་ནི་རྒྱལ་བ་ཀུན་ལ་ངས་མཆོད་པ་ཕུལ་ལེ་ཡོད་ཟེར་རེ། དོན་དག་པོ་མེ་ཏོག་གི་མཆོད་པ་ཕུལ་ནང་། སྒྲ་ཡི་མཆོད་པ་ཕུལ་ནང་། ན་བཟའ་དང་དྲིའི་མཆོད་པ་ཕུལ་ནང་། མཆོད་མེ་ཕུལ་ནང་། སྤོས་ཕུལ་ནང་། ན་བཟའ་ཕུལ་ནང་། འོ་ད་དེ་ཙོགས་སི་ཕྱེ་མ་ཕུར་མ་རི་རབ་མཉམ་པ་ཟེར་མཁན་པོ་དེ་ཙོགས་ཐགས་སེ་དེ་ནི་ང་དང་ཁང་པ་བཀང་སེ་ཕུལ་ནང་། འོ་ད་དེ་ཙོགས་ཕུལ་ལེ་ཡོད་ཟེར་མཁན་ཙོགས་ཤིག། མཆོད་པ་དེ་ནི་དེ་རིང་ང་དང་ནང་ནི་མཆོད་པ་ཕུལ་ཚུལ་པོ་ལ་བླ་ན་ཡོད་པའི་མཆོད་པ་ཞུ་མཁན་པོ་དེ་སྔོན་ང་དང་ཚང་མ་ཉན་ཆ་བྱས་ནི་མཆོད་པ། ང་དང་ཕུལ་ཉན་ཆ་བྱས་ང་དང་འབྱོར་ཆ་བྱས་ནི་གི་དེ་ནི་མཆོད་པ་ཡིན་ནོག། སོང་པ་སང་བླ་ན་མེད་པའི་མཆོད་པ་ང་དང་ཅོ་ཉན་ཆ་བྱས་པའི་ཁག་པོ་རིགས་ཡོད་ཀྱང་དེ་ང་དང་ཐོ་རེ་གཏིང་ནས་བཞིན། དེ་རིང་བླ་ན་ཡོད་པའི་མཆོད་པ་ང་དང་མེ་ཏོག་ང་དང་ཉན་ཆ་ཡོད་ཀྱག། སིལ་སྙན་ཡང་ང་དང་ཅིག་གླིང་བུ་བཏང་མཁན་རེ་སྒྲ་སྙན་བཏང་མཁན་རེ་ཡིན་ན་དེ་ནས་སྒྲ་སྙན་པོ་དེ་ན་བཏང་སེ་ང་དཀོན་མཆོག་མཆོད་པ་ཕུལ་ཡིན་བསམ་སེ་དེ་ནས་ མཆོད་པ་ཕུལ་ན་འགྲིག་ཆ་སི་རིགས་ཡིན་ནོག། འགྲིག་ཆ་སི་རིགས་ཡིན་ནོག། མཆོད་པ་དེ་ནས་དེ་རིང་ཡིན་ཆོས་ཚན་མིན་ན་ང་དང་བླ་ན་ཡོད་པའི་མཆོད་པའི་སྐོར་པོ་དེ་ནས་ཞུས་ཡིན་ནོག།